Bonghjornu à tutti, felice di ritruvà vi per una settimana nova di Campà quì è simu in Castagniccia, in Merusaglia, sta settimana. Prima tappa, simu ind'u paese, accantu à a statua di Pasquale Paoli, cù Guillaume Casaromani, un giovanu di u paese, u ritruvemu subitu. France Bleu RCFM. Allora, u paese Merusaglia hè un paese cunnisciutu, pensu, ind'u mondu per via di Pasquale Paoli, è soprattuttu u mo paese, u paese di a mo famiglia, aghju fattu a scelta di campà ci è pensu ci camperaghju sempre. Iè, c'era un pueta, si chjamava Francescu Casaromani, era u mo babbone. È in Corsica era cunnisciutu per i so chjami è rispondi, è s'è à u ghjornu d'oghje parlu corsu, per sta vuluntà ch'aghju avutu cù u mo babbone di sapè parlà u corsu. A mo prima passione hè a caccia, per via chì à u ghjornu d'oghje a caccia in paese cum'è quì, ghjè a sola leia chì avemu trà paisani, famiglie, amichi, vechji è ghjovani, è ci truvemu per andà à caccia, è sparte un bellu mumentu d'amicizia. A caccia in u paese quì, cum'è in parechji paesi in Corsica, piglia una piazza tamanta di a vita paisana, perchè ghjè, cum'è l'aghju detta nanzu, ghjè a sola leia d'amicizia trà paisani à u ghjornu d'oghje, perchè i paesi di l'internu sò micca abbandunati, ma ci hè più pocu à fà. Allora, eiu aghju 34 anni, aghju cuminciatu à travaglià à u tumbatoghju di Ponte Leccia in 2005, è in 2016 aghju fattu a scelta d'andà à travaglià cù a mo surella, chì hà un'osteria in Ponte Leccia, per pudè travaglià in famiglia, è sin'à avà si passa bè, è pensu chì aghju fattu una bella scelta per pudè dinù campà in paese quì. Allora, femu appena di tuttu. Tuttu ciò chì ci hè in risturazione, carne, paste, salate, hamburger, femu tuttu casanu. U mo avvene, u vecu bè, perchè l'affari anu da scambià è po sò digià in traccia di scambià, è pensu chì i paesi di l'internu anu da rinasce pianu pianu, perchè ci hè parechja ghjente chì ghjunghjenu à stallà si quì, è simu nantu à una bella via. È dumane sempre a ghjuventù in Merusaglia, emu à ritruvà una appassiunata d'agricultura, ma dinò di cantu è di musica, Carlotta Rini, chì sarà dunque cù noi dumane per a seguita di Campà quì in Merusaglia. À dumane. France Bleu RCFM.